Добрый день, дорогие жежимцы и приглашённые гости. Видза оланныд, джеджимсаяс да та сьылан кывъя да кывбура гаж вылас корӧм йӧз, кодъяс локтісны быдлаысь миян республикаысь, та эмӧсь, весиг воывлісны, тіян водзын ӧні сьылісны украинецъяс. Ме кӧсъя тӧдчӧдны, мый бурӧсь татшӧм асланым лов кывйӧн, асланым лола гажӧн и миян олӧмным мичаджык. Сы вӧсна мый збыль вылас олӧмыс абу сэтшӧм ёна сьӧлӧм вылӧ воана. Ми асьнымӧс гажӧдыштам, и тайӧ зэв бур. И тайӧ вӧчны миянлы сетӧны позянлун, кодъяс миян уджалӧны культура юкӧнын, литература юкӧнын. А сёрнитны кӧ сӧмын литература йылысь, бура уна тор миян районын вӧчам, нуӧдам татшӧм жӧ фестивальяс, лыддьысян фестивальяс, пасъям найӧс, кодъяс кывбуръяс вылын да висьтъяс, романъяс вылын уджалӧны. Таво пасйим зэв бур поэтӧс, Александр Лужиковӧс Пожӧгын пасйисны. Гожӧм шӧрнас кайлім татчӧ матӧ, Керчомъя, Виталий Уляшовӧс пасйим. Сідз жӧ пасйисны юбилейяс Олег Иванович Уляшовлысь, Вӧльдінысьсӧ. Сэсся пасйисны юбилейсӧ Олег Иванович Уляшовлысь, висьталі, Вӧльдінысьсӧ, да. И Владимир Егорович Шомысовлысь, Пожӧгысь. И мукӧдъяслысь пасйисны. А ме тіянлы ещӧ висьтала, мый и локтан воын зэв тӧдчана юбилейяс лоӧны, сӧмын туж мӧд ним тіянлы висьтала. Ӧти воын чужисны Вячеслав Бабин, 60 арӧс тырӧ локтан воын. Сэсся вӧлі зэв бур гижысь, редакцияын уджалысь журналист Иван Тарабукин. Сэсся кутас пасйыны Александр Шебырев, 60 арӧс. Но медся тӧдчанаыс, та ме библиотекаса уджалысьяс, культура уджалысьяслы висьтала. Медся тӧдчанаыс сы, мый миянлы колӧ бура пасйыны 130 во тырӧмсӧ Вениамин Тимофеевич Чисталёвлысь, Тима Веньлысь. Вот тайӧ зэв бур, мый ми тадзи пасъям, ог вунӧдӧй, быд сиктлӧн, асьсӧ пыдди пуктысь сиктлӧн ӧні эмӧсь гажъяс, татшӧм гажъяс, сьылана кывбура гажъяс. Ог кут лыддьӧдлыны, ті асьныд тӧданныд. И вот тайӧ тані Джеджимын, ичӧт грездын, кодлӧн нимыс, коді йитчӧма Виктор Напалковлӧн нимкӧд, зэв жӧ бур, мый татшӧм гажыс мунӧ и ӧтувтӧ мукӧд сиктъясысь, весиг республика пасьтаысь. Ёна висьтам, сёрнитны ог кут, сы вӧсна мый поводдяыс озджык лэдз талун, и паськӧдчыны ёнасӧ ог кут, сэсся лыддя ассьым кывбуръяс. Сы вӧсна мый тайӧ гажыс век жӧ сьылана да кывбура. Правда, сьылан кыв тайӧ вӧлі нин, сьылісны медводдза сьылан кывйӧн, но кывзӧй, кыдзи кылӧ ачыс кывбурыс. Асьным бӧрйим тайӧ мусӧ, кодӧс шоныдӧн он шу, медся дона, медся муса лунӧ-банӧ чужан му. Нэмсӧ тані олам-вылам, быдтор вӧчны вермысям, кодыр сьывсьӧ, сэки сьылам, кодыр колӧ, уджалам, ӧта-мӧдӧс вежавидзам, пыр на оласногным шань, лёксьыс нин сыкӧд эн видзӧ миян Енным, Зарни Ань. Визув юлӧн берег дорӧ пыдӧ лэдзим сирӧд вуж, чеччам водз да водам сёрӧн, пызан вывным абу куш, абу пӧлӧс потшӧс-майӧг, керка-карта лык ӧдйӧн, уличын и ӧшинь сайын тырыс ныв да тырыс зон, быдӧн, кодлы кӧ да колӧ, кывсӧ шуас да оз дур. Сӧмын тані шуда олӧм, сэсся некытысь оз сюр. Сӧмын тасянь гажыс кылӧ, сійӧ некор оз быр, варыш пиа, чужмӧр ныла Эжва йывным лоӧ пыр.